ሓይሳም ወሓይሳት ምተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤሪትርያ፣ ቃዝረት ሰላመትና ትከበተ ዲብ እንብል፣ እግል እለ ሳዐት ለዳላ አክባር ለአቀርብ እግልኩም ስሌማን መሐመድ ሳዕድ አና። ከአዜ እብ ዐበይ አርእሱ እግል አንብት። መሕበር ጸማይም ኤሪትርያ 25 ሰነት መተአሳሱ ዐየደ። ዲብ ኩለን መአሰሳት ዓፍየት አቅሊም ጋሽ በርካ ፈዛዐት ሙጅተማዕ ዲብ ሐሊብ እም እግል ወቀሎት አትፋዝዖት ገብእ ህላ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምዴርያት ባጼዕ ወፎሮ ዝላም ዲብ አብያት ወአፈርያት ጨዋ መደረት አጅሬት። እት ዚምባብወይ እብላ ገብአ ሕርያን ረአሰት ርኢስ ኤመርሰን ምናንጋግዋ ካልእ መረት ተሐራ። ዲብ ጀርመን ሰዳይት ድወል አንፋር ሕልፍ ኔቶ እግል ዩክሬን ለልትቃወም አሴራር ገብአ። ዲብ ሀይቲ ሐሽም ሙጅሪሚን ለወድዩ ህጁማት ቀቲል ወዐዚግ እት ዘይድ ክም መጽአ ተሐበረ። ተፋሲል አክባር። መሕበር ጸማይም ኤሪትርያ 25 ሰነት ናይ መተአሳሱ ዐየዳ። ታምም ጽበጥ እሊ ኸበር ምን መንሱር ዑስማን ታብዑ። መሕበር ጸማይም ኤሪትርያ፣ ጸማመት እብ ፈዛዐት ልትቀለብ እት ሐንቴ ለትብል ስቅራት፣ ውዘራእ ወውቁላም ሰብ ሰልጠት ወሕኩመት ዲብ ለሐድረው ዲቡ፣ 25 ሰነት መትአሳሱ፣ እት ዮም 26 ኦጎስት ዐየዳ። መስኡል ናይለ መሕበር ሰይድ ወልደሚካኤል ስእሌ፣ መሕበር ወጠን ጸማይም ዲብ ናይ ርቡዕ ዘመን ዕምሩ፣ ምስል ከባደ ናይ ምስክነ ጽመት፣ ሕዱድ መቅደረት ርዝቅ አዳም ወናይ ማል ወዓፍሽ፣ ዲብ ቃኑንየት ሕቁቃት ጸማይም ወመትነዛም ጸማይም እግል አደቃብ፣ ተእሂላት ዲብ ነዘሞት፣ አብካት ሽቅል ወተዕሊም ዲብ ክልቀት፣ ፈዛዐት ጸማይም ዲብ ወቀሎት፣ ክምሰልሁመ ዐቦት ወመትመዳድ ህግየ እብ እሻረት ዲብ ኩለ ወጠን ዲብ አትባጽሖት በዳሪት እንዴ ነስአ ከድም ክም ጸንሐ ወህላ ሐበረ። ለመሕበር እግል ጸማይም እግል ልስዴ ወልጠውር ለቀድር ስትራቴጃይ በራምጅ እግል ልጠውር ወለዓቤ መጃል ለከስተ እግሉ ሸዐብ ወሕኩመት ሐመደ። ዲብ ውዛረት ዐመል ወራዐዮት እጅትማዕየት ምዲር ዓም ቅስም መሕበራይ ደሐን ሰይድ ምሕረትአብ ፍስሀዬ እብ ተረቱ፣ ጸማይም ክም ክሎም ብዕዳም ምስል ምስክና ለነብሮ አንፋር ክፋል ወርዝቅ መጅተማዕ ክምቶም እንዴ ሸርሐ፣ እት ክሉ መጃላት ናይ አርወሐቶም ለትመጣወረ አብካት ለረክቦ እቡ ሓላት አጥፍሖት ህዬ፣ አሳስ ናይ ስትራቴጃይ እስባት ሕኩመት ወጀብሀት ክምቱ ሳደቀት ቱ። መሕበር ወጠን ጸማይም ባጽሓ ለህላ ደረጀት ክም አብካት ናይ ተጠውር እንዴ ሐስባ፣ ብዞሕ ለተርፎ አሽያእ ክም ህላ እንዴ ፈህማ፣ እግል ፍገሪት ሰኔት መትነዛሙ ወእትሓዱ እንዴ አደቀባ ሸራከቱ እንዴ አፌሓ፣ ምስል ለህሌናሁ ቴክኖሎጂ ጥውር እብ ሄረሮት መቅደረት እንዴ ጠወረ ምራዱ ወሰእዮብ አንፋሩ እግል ለዓበ ትፋና። ዲብለ መናሰበት ዲብ ህግያ እብ እሻረት ሓለት ህዳይ ጸማይም፣ ንዛም አግቡይ አድረሶት እግል ጸማይም፣ አጀኒት ወዐባዪ ለረከዛ ወረቅ ሕፍዝ፣ ክምሰልሁማ እብ ደረሰ ህግያ እብ እሻረት በራምጅ ፈን ቃርብ ዐላ። እት ወርሕ ጁን ናይ ሰነት 1998 ለትአሰሰ መሕበር ወጠን ጸማይም፣ እስክ እላ እብ ደረጀት ወጠን 4000 ነፈር ለቡ ገብእ እት ህላ፣ ምን ሰነት 2001 ነፈር ተንዚም ጸማይም ዐለም ክምቱ ወሳይቅ ለመሕበር ወድሕ። ነሐምደኪ መንሱር ዑስማን። ዲብ ኩለን መአሰሳት ዓፍየት አቅሊም ጋሽ በርካ ምን ዮም ሐቴ እንዴ አንበታ፣ እስክ ደንጎባ ናይ እሊ ወሬሕ ጎና ለለአተላሌ ፈዛዐት ሙጅተማዕ ዲብ ሐሊብ እም እግል ወቀሎት አትፋዝዖት ገብእ ክም ህላ ተሐበራ። እት ዮም 23 ኦገስት አፍራዐት ውዛረት ወመሓብር ለሐድረው ዲባ፣ እብ ደረጀት አቅሊም ዲብ ባርንቱ ለትዘከረት ሳምን ሐሊብ እም፣ መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ጋሽ በርካ ዶክቶር ሐየሎም ኪዳኔ፣ ሐሊብ እም እግል ኩሉ ጠለባት ዲብ ለአታምም፣ ጠቢዐታይ ናይ ገሮብ ወአምክ ዐቦት እግል አከዶት በደላ ለኢትረከባ ምኑ ነብራ ክምቱ ወዲብ ኤሪትርያ ሐሊብ እም ለአረክቦ አጀኒት ደረጀቶም 98 ምእተይት ባጽሐት ክም ህሌት ሐቆ ለሐበራ፣ ፍገሪቱ እግል ልዕቤ ሙጅተማዕ አበርካቱ እግል ለአጀድድ ትፋና። አጀኒት እብ ነቃስ ሙነት ሐመው ምን ገብእ፣ ናይ ሙክ ወገሮብ ዐቦቶም እንዴ ተሐደዳ፣ እብ ለትፈናተ ሕማማት ክም ልትአዘው ወዲብ ዋልዴኖም ህዬ ጾር እንዴ ገአው፣ መንፈዐቶም ዲብ ለደሀረተ ደረጀት ክም ልትከሬ እንዴ ወደሐ፣ ዶክተር ሐየሎም፣ ዓፍየት ወዐቦት አጀኒት እግል አድመኖት መሻረከት ኩሎም ምሽተርከት ወወካይል ሸዐብ እግል ትትወቀል አትፋቀዳ። ዲብ ደንጎበ ሓክም አቅሊም ጋሽ በርካ ሰፊር መሕሙድ ዐሊ ሕሩይ፣ እት አቅሊም ጋሽ በርካ ዲብ መጃል ዓፍየት ለአትሰጀለ ተቅይር፣ ፈገሪት ውቅል አበርካት ሙጅተማዕ ወጅህድ ትሩድ ናይ ሰብ ምህነት ዓፍየት ከምቱ እንዴ አሸራ፣ ዓፍየቱ ለተዐቀበት ጅና እግል አፍርዮት እብ ገበይ ንዝምት ጅህድ እግል ለአተላሌ ተሐሰባ። ዲብላ መናሰበት እግላ መናሰበት ለአሸርሕ ጅግራ መዕሉማት ዓማ ገብአ። ዕዉታት እማት ህዬ ምን ስክርቴር ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ሰፊር መሕሙድ ዐሊ ጃበራ ጀዋኢዝ ከበተያ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ምዴርየት ባጽዕ ወፎሮ ወላዊል ለአትሓበረ ዲባ ዝላም ዲብ አብያት ወፈርያት ጨዋ መደረት አጅሬት። እት ዮም 23 ኦገስቲ ዲብ ድዋራት ባጽዕ እብላ ተላ ወሓይዝ ዲብ ግርሀት ፈርያት ጨዋ ዘዐከር እግል ልትጃቀፍ ጅሙዕ ለዐላ ሐደ 3000 ኩንታል ጨዋ ልትገለ ዲብ ሀላ፣ ዲብ መፍረዪ ጨዋ ጉርጉሱም ህዬ፣ ረሒብ ግራህ ጨዋ ወሐደ 5000 ኩንታል ጨዋ ዲብ በሐር ክም አታ መፍረየት ጨዋ ሐብረው። ህቶም ዲብ ሐብሬሆም ምን ከበሳ ለልትደሬ ወሓይዝ ወዲብላ ድዋራት ለአዘልመት ዝላም ለአትሌቱ ወሓይዝ ዲብ ግርሆም እብ ትሉሉይ መደረት ክም ለአጀሬ ሐቆለ ሐበረው፣ ለአትከስሳ ጀሀት ሰዳይት ማሽነሪ እግል ቲዴ እግሎም ትፋነው። ዲብ ድዋራት ባጽዕ ዲብ መሕበር መፍርየት ጨዋ ዘዐከር፣ ጉርጉሱም ወሐስመት ለአትከምከመው ሐደ 250 ነፈር ህለው። እለ እበ ትሸቢህ ዲብ ምዴርየት ፎሮ ዲብ 24 ለአትጸብሕ ላሊ እግል መደት 4 ሳዐት ለአዘልመት ወላዊል ለትሓበረ ዲባ ዝላም ዲብ ደገጊት ዙላ፣ ዐድ ዑማሮ፣ ገለል ዕንዲ ወፎሮ 16 መብና ልደመር እት ሀላ፣ ዲብ ገለል ዕንዲ፣ ዙላ ወመላይ ላክሶ ሰለስ መድረሰት ክም ደመረያ ወኪል ኤሬና ሐበራ። ከምሰልሁማ ዲብ ሐዲስ ለትበና መሽከፍ ወሒዘ ዙላ፣ አፍታ ሐድሽ ወዐድ ዐማሮ ደማር ጀራ። እብ ጀህት ብዕደት ዲብ ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ እዳረት ደዋይሕ ኢጌላ እት ዮም 22 ኦገስቲ ለአዘልመት በረድ ለትሓበረ ዲባ ዝላም ድቅብት 31 ረአስ ምን ንዋይ እብ ውሒዝ ክም ትገላ ምዲርለ እዳረት ደዋይሕ አሰይድ አሕመድ መሐመድ ሐበራ። ዲብ ምዴርየት ዐዲ ኳላ እግል ሰብ መአሰሳት ሃይበት ከደማት ዲብ ፍንጌ መሽቅየት ወሸቃላ እግል ተሀሌ ለትወጅበ ዐላቀት ለከስስ ድሩስ እት ዮም 18 ኦገስቲ ዲብ ቃዐት ዐዲ በጊዖ ተህየባ። ዲብ ፈሬዕ ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት አቅሊም ግብለት መስኡል ውሕደት ሽቁል አሰይድ ረዘኔ ወልዲ አምላክ፣ ሀደፍ ሽቁል እት ፍንጌ ሸቃላ ወመሽቅየት ዐላቀት መንገፎ እግል ተሀሌ እብለ ትወቀላ ክም ልትሸቄ ዲቡ እት ለሐብር፣ ዎሮት ሸቃላይ እብ እትፋቅ ናይ ክልኦት መሽቅያይ ወመሽቅየት ወማህየት እምር እግል ተሀሌ እግሉ ክም ወጅብ እንደ ሐበራ፣ ሸቃላይ ወመሽቅያይ እት ፍንጌሆም ለወድዋ እትፋቅ ኬደው ምን ገብእ፣ እብ አሳስ ቃኑን ሽቁል ክም ልትሐክሞ ሐበራ። ዲብ ፈረዕ ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት አቅሊም ግብለት መስኡል መራቀበት አሰይድ ደሳሌ ሐድሽ እብ እንክሩ፣ ዲብ ሃይበት ከደማት ልግባእ ወሰብ መአሰሳት መራቀበት ክም ትገብእ እት ሸርሕ፣ እት ወክድ ሽቁል ለመጽእ ክላፍ ዲብ ሸቃላይ ወመሽቅያይ ናይ እቅትሳድ ደማር ሰበት ለአተሌ፣ ሰብ መአሰሳት ክሳር እግል ኢትምጸእ እት ደሐን ዓፍየት ሸቃላሆም ወአርሖም ለልትነፍዖ እቡ አላት ወማሽናት እግል ልትሓፈዞ ምኑ ትፋና። ምሽተርከት እብ ጀህቶም እግል ልግባእ እተ ወጅቡ ጋራት አራእ ሰኒ ቀደመው። ከሓይሳም ወሐይሳት ምተቅብለትና ሐቆለ ሐጫር መታዕደይት ሙሲቀት ህዬ በአክባር ካርጅ እግል አቅብለኩም ቱ። መርሐበ ብኩም እብ ድግማን። ዲብ ዚምባብወይ እት ዮም 24 ኦገስቲ እት ለገብአ ሕርያን ረአሰት፣ እብ ርኢስ ኤመርሰን ምናንጋጋዋ ለልትመራሕ ሕዝብ ዛኑ ቲ ኤ ኤፍ ከም ተዐወታ፣ መፈወድየት ሕርያን ለደውለት ማሌ 26 ኦገስቲ እት ለአፍገረታ ነቲጀት ሐበረት። እብሊ ህዬ ርኢስ ምናንጋግዋ እግል ካልኣይ ናይ 5 ሰነት ውካን እግላ ደውለት እግል ልምራሕ ቱ። ዲብላ ሕርያን ወድ 80 ሰነት ርኢስ ምናንጋግዋ ለአመርሑ ሕዝብ ዛኑ ቲ ኤ ኤፍ፣ 52.6 ምእተይት ሶት ረክብ እት ህላ፣ ለአግዳ መትጃግራይ ሕዝብ ህዬ 44 ምእተይት ሶት ከም ረክባ መፈወድየት ሕርያንላ ደውለት ሐበረት። ርኢስ ምናንጋግዋ እት ሰነት 2017 ዲብላ ደውለት ሐቆላ ቀንጻ ነዐር ሙጅተማዕ እግል ርኢስ ሮበርቲ ሙጋቤ እንዴ ቀየራ ዲብ ስልጠት ክም መጽአ ልትሐበር። አሜሪካ፣ እትሓድ ኦሮባ ወድወል ብዕዳት ለሕርያን እብላ ከስስ ሐቆላ ሕርያን እግል ልትሌ ለቀድር ቱ ለቤለያሁ ሐርብ ለከስስ፣ ቀድማሁ ለሀለያ ሸሬሕ ለሕርያን እብ መትአታታይ ካርጅ እግል ኢልትሐምረግ ልትፈራህ ክም ጸንሐ ልትሐበር። ዲብ ጀርመን ድወል አንፋር ሕልፍ ኔቶ ዲብ ዩክሬን ገዛፍ ሰዳይት ዐስከርየት እንዴ ሀበያ ሐርብ ዩክሬን ዲብ ኬለሞት ወድያሁ ለሀለያ ሽቁል ደማር ላልትቃወም አሴራር ሰላም ማሌ 26 ኦገስት ገብአ። ላመሴረት አሜሪካ ወብዕዳት ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አስክ ዩክሬን ነድአሁ ለሀለያ ጽዋር እግል ልብጠር ለልአሰምዕ ስቅራታት ክም አስመዐው ተሐበራ። ላመሴረት ሕኩመት ጀርመን ትተብዑ ለህሌት ቃኑን ዲብላ ደውለት ለልአተልዩ ለሀላ ደማር ለኬለም ክምቱ እንዴ ሰቀው፣ ሐርብ ዩክሬን እብ ገበይ ዲብሎማስየት ሐል እግል ልርከብ መባደረት እግል ትንሳእ ተሐሰበው። ሰበብ ናይ እሊ አሴራር ሰላም፣ ሕኩመት ጀርመን መሳፈት ረያም ለልትፌተት ጽዋር ነወውየት ለልትረከብ ዲቡ ወሱቅ ጽዋር አስክ ዩክሬን እግል ትንዳእ ስትትት ክም ህሌት ዲብላ ልትሐበር ዲቡ ለሀላ ወቅት ቱ። ጀርመን እባ ዲብ ሩስያ ገብእ ለሀላ መኔዕ፣ ዲብ መሻክል እቅትሳድ ሽምት ለህሌት ደውለት ክምታ ለልሐብር ተቃሪር፣ እሊ ህዬ ቀላየት ዐውል ጠለባት አሳሲ፣ ክምሰልሁማ ፔትሮል ወጠቢዐታይ ጋዝ ክም ሰበባ ወዴሕ። ዲብ ሀይቲ፣ ሐሽም ሙጅርሚን ለወድዩ ህጁማት ቀቲል ወዐዝግ እት ዘይድ ክም መጽአ ተሐበረ። እሊ ልትሐበር ለሀላ፣ ዲብለ ደውለት ማሌ 26 ኦገስት፣ ሐሽም ሙጅርሚን ዲብ አሴራር ሰላም ወዱ ለዐለው አብርያ፣ እብላ ወደዩ ለክፍ አስሊሐት ናይ አዳም ከሳር ከም ጀሬት ዲብላ ተሐበረ ዲቡ ወቅት ቱ። እብላ ህጁም ምን ልውሕዶ ሰቦዕ ነፈር ከም ሞተው ወዝያድ 80 ብዕዳም ከም ጃርሐው ወአምኣት ከም ተዐዘገው ለሐበራ ተቃሪር፣ ዐደድ ማይታም እግል ሊዚድ ከም ቀድር ጌመመ። ዲብ ሀይቲ እትላ ሰነት ጎና ሐሽም ሙጅርሚን እብላ ወደዩ ህጁማት ዝያድ 2400 ነፈር ከም ሞተው ወአምኣት ህዬ በደላ እግል ልጥለብ እቦም ከም ተዐዘገው ተቃሪር ለሐብር። 80 ምእተይት ምን ሀይቲ ዲብ ሐን መራቀበት ሐሽም ከም ልትረከብ ልትሐበር። ከሐይሳም ወሐይሳት ምተቅብለትና አክባር ቀደም ነአተምም፣ አርእስ አክባር ግል እድገም እግልኩም። መሕበር ጸማይም ኤረትርያ 25 ሰነት መተአሳሱ ዐየዳ። ዲብ ኩለን መአሰሳት ዓፍየት አቅሊም ጋሽ በርካ ፈዛዐት ሙጅተማዕ ዲብ ሐሊም እም እግል ወቀሎት አትፋዝዖት ገብአ ህላ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምዲርየት ባጼዕ ወፎሮ ዝላም ዲብ አብያት ወፈርያት ጨው መደረት አጅሬት። እት ዚምባብወይ እብላ ገብአ ሕርያን ረአሰት ርኢስ ኤመርሰን ምናንግዋ ካልእ መረት ተሐራ። ዲብ ጀርመን ሰዳይት ድወል አንፋር ሕልፍ ኔቶ እግል ዩክሬን ለልትቃወም አሴራር ገብአ። ዲብ ሀይቲ ሐሽም ሙጅርሚን ለወድዩ ህጁማት ቀቲል ወዐዚግ እት ዘይድ ክም መጽአ ተሐበራ። ምተቅብለትና አክባር ዲብ ለተማ ምስለ ተሌ በራምጃትና መታብዐት በትደት ዲብ ንተምኔ ንሰራሕሙ።